Soi Preci, y aquí i hai cinco cosetas sobre yo. 1, o mío nombre completo ye Precious Regintan Opinion. 2, tiengo 19 anyos, o mío cumpleanyos ye en marzo 1, 2001. 3, soi estudiant de comunicación en a Universidat de Santo Tomás. 4, o que realment quiero fer ye seguir una corrida en a moda, me fa goyo maquillar-me e vestir-me. 5, me encanta viachar, prencipalment a plachas y cascadas. Tamién me encanta a minchada mexicana. O restaurant favorito es this Burrito Brothers. Buena nueit, me clamo Sebastián Mercado. Tiengo 19 anyadas. Soi naixida Quezon, ciudat de Fairview. Soi fendo estudios de Universidat de Santo Tomás. Tiengo tres chermans. Me fa goyo de veyer Netflix, dibujo y veyer YouTube. Muchas gracias por escuitar-me. Rasmia contra a coronavirus. 10 feitos sobre mi. Buena nueit. 1, me llamo Frances. 2, tiengo 19 anyadas. 3, soi naixida de ciudat de Baguio. 4, soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás. 5, tiengo un chermán. 6, me fa goyo estar con os míos amigos, ver Netflix, ascuitar musica. 7, a mía minchada favorita son as quesadillas y papas fritas. 8, as mías mayors temors son o vasto ocián y espacios confinaus. 9, no como aguacate. 10, amo tanto a minchada picante. Y ixo ye en minuto. Nos vemos maitín. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Carmel Medina, tiengo 19 anyadas, soi naixida de Manila, soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás, y asinas ye como que paso o día. Normalment me devanto a las 9 d'o maitín. Alavez foi o mío rutina matutina. Dimpués baixo pa cocinar y desayunar. Agora que soi plena, limpio a casa. Dende que soi sudada, me fico en augua. Dimpués de ficar-me en augua, como que de nuevo y veigo qualques cintas. Paso a resta d'o día usando o mío telefono y minchando. Por a nueit, dimpués de cenar, me chito. Leyo a Biblia, rezo y me voi a adormir. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.